Gasa ai lăm răng pla bang, člăng čăng pram bên mâo oanh kơ lan kơ lan, lan kơ čăm gru mơ săm ai khua ban kơ. Mông anei kơ mei kuh bni bi bang mĭt wa, ñu ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anei mơ̆ kiăng đŭng hăng tơlơi yet lê. Bi bang ta krăp ƀuh kơ tơlơi hdĭp knŭk kna Yuăn ñu ngă mnêč. Yua anăn hruê anei mĭt wa, ih ƀuh leh kơ tơlơi hiam pă, ƀơi anih ƀuôn Čukni Dak Lak. Mâo lu kơ tơlơi ană ƀuôn sang knŭk kna Yuăn ñu thuê ƀing kơ ană ƀuôn sang ai mang leh knŭk kna ƀing ñă prăk asâo Yuăn nao lĕ nao prŭng ƀing tơpul djă prăk trŭn nao anih gah ƀơi anih sang Čnum. Ñu yua Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ pô sang jing anăn gơ̆ Y Krêč. Yua anăn tơlơi anei hiam pă ta ƀuh, yua dah lu mta kơ tơlơi rŭng răng kơ ană ƀuôn sang hă anei lĕ ñu brei. Yuăn ƀu mâo ƀuh sa čô rô ôh Yuăn, brei ñu brei nao Jrai, dăng Đê, dăng Bhnar Yuăn nao. Nao kơ ñu ngă ñu nao ur krao hĕ ƀơi anăp pơmang sang gơ̆ nao krư̆ mang. Ƀu brei mnuih ƀing báo chí nao, ƀing čăt têč ngao nao mŭt blam, nao ksem, nao tơña ngui ôh. Yua anăn tơlơi anei mei brei ih hmư̆ rup ƀuh pô mĭt wa, ih thâo tơlơi anei. Mĭt wa. Tui hĕ mang kơ lĕ ih brei mnuih ta kơ nao, ih brei kơ nao. Diñu khưng jang, diñu mâo brei mŭt, salam. Ôi. Sa, ñu lĕ ñu krêč. Ƀuh lĕ kơ anei mĭt wa. Lăng ten anei mĭt wa, ih păng. Anei, phung čar anei, ñu brei mŭt alam, anei, ñu ngă hra biă dơ̆ng. Mă bruă công an, anei, gai rôk, anei, jing công an. Jing công an, gai rôk. Ară kơ brei prăk lu kơ diñu hăp jing. Ngă ƀuôn sang. Anăn dê ƀuh leh, tơdah hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta ñu ngă. Dah arăng pia, ƀing dê nao hiam pă, dê ƀuh Yuăn ôh nao. Jrai dê dŏ dê ƀuh dơ̆ng kơ ñu. Ƀuh dê ngă sat ñu ƀuh krao yơh. Wăt dê, kơ yơh. Ti dê hơi ngă kpang, dăp dê, ti čơr ƀă Yuăn. Rŭng. Yuăn ƀuh nao sang čô rŭng Yuăn, Yuăn ƀuh anei Yuăn. Dê, dê. Anei, anei, anei. Digơ̆ hra dua čô, digơ̆ bra, digơ̆ mâo ai. Kơ dê, ƀă ngă ang, ƀu tĕt êlan. Ngă thâo ngă dăng dê, ră dê bi đru ƀuôn sang. Yuăn nă, Yuăn, klei dê Yuăn mơh hŏng dê. Lala dôk ih dê, ta mĭn ngă kpang anei. Arăng gah ria čhưn ti anei, ti sang Aê Diê anei. Yang Krist ti ƀuôn Čư̆ Knia anei, diñu mâo brei mŭt ai, diñu khư̆ gang hriê ngă sa dŏ biểu tình yơh, phung công an anei. Kơ dê hĕ lŏ đao dê, mâo thâo khăp čiăng kơ ƀuôn sang. Yuăn sĕ anei yơh, kơ ƀuôn sang ta tui kơ leh, mă mơh leh. Yua anăn ară anei, đei arăng đei, ngă arăng đei, yua ta mơ̆ng đưm dih tơ anei yơh, kơ ană ƀuôn sang ta tơ mâo pơjing hdơ̆ng ta pô. Ngă ktang tĭt tăm yơh arăng brei hĕ prăk ñu, ƀiădah sa pluh triệu, ƀiădah pluh triệu, ƀiădah ha lit êa rpai. Sơkĭ jăm, ñu hŏk yơh. Ñu ngă ktang tĭt tăm ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tlei tnap, ƀiădah tlei dleh dlan kơ ñu pô. Yua anăn arăng kiăng nao anăn lĕ arăng kiăng ƀuh mơh pô ñu lĕ tlei rơngai, kơ tlei đăo leh. Rơngai kơ tlei hdĭp kơ tlei bhiăn đăm mnuih. Yua kơ ară anei ñu dôk găn, ñu dôk kiă kriê. Leh ƀuh brei kơ mnuih čăt êngao kiăng mŭt tŭm kơ tơpul kơ ană ƀuôn sang Dega ta hăng tlei kăm pŭ êdi ôh. Yua anăn hơnei arăng ƀuh čĭ wê năp tăm yơh, ară anei hă ƀuh Yuăn hă čô ru Yuăn. Yuăn knŏng nao Yuăn đuĕ hĕ. Ñu brei nao kơ prăk. Nao brei nao pơrŭng. Ƀu brei ƀing čăt êngao nao tŭm pô sang. Leh nao nao krư̆ hmăng mơ̆ng êngao, ƀu pŏk krư̆ hmăng brei kơ mŭt ôh. Yua anăn tlei anei ta ƀuh hiưm pă, găl mơh mĭt wa, Yuăn lŭm ta hăng tlei ană ƀuôn sang ta, hăng tlei hưp kơ prăk, pơdjai amĭ, pơdjai ama, prai plei pla, pơdjai ană biă, knŭng pô, kơ ñu pô. Yua anăn mông anei mei brei ih dlăng dơ̆ng biă mnĭt lei video anei kơ tlei anih kơ Dak Lak ƀuôn Čư̆ Kniê. Leh lei đe ơi ngă ktang mhăn kơ ƀuôn sang, leh ngă kơ ƀuôn sang, ngă mă dăng đe pô. Yua kơ hui kơ mâo pŏk ƀô̆ ê. Kơ dê kơ phung ƀai, ndrao kăm čăp păk ƀăng. Ngă ƀai kơ ƀuôn sang, ngă ƀai kơ đe, đe dăng đe, ngă ƀai kơ đe mơh. Arăng Yuăn, dê tơƀuh arăng Yuăn, arăng đuĕ jih, dê arăng brei ngă ktang dăng đe, dê. Ơ hai. Digơ̆ hriê čhưn đuč anei, mtô digơ̆ ngă. Ñu mĭn kơ knŭk kna đảng cộng sản Việt Nam leh ñu mĭn ñu ngă anei ti yơh, ƀuh ñu lĕ. Săm kơ ƀu thâo kơ anăn ôh tŭ ñu ngă anei, arăng thâo knŭk kna đảng cộng sản Việt Nam, ñu mâo leh anei, leh anăn ôh. Leh kơ leh anăn leh biăt mă mnuih kơ mâo leh. Săm kơ ƀuh mĭt wa. Digơ̆ dơ̆ng mă phung krĭng mă kăn dê, digơ̆ hriê čhưn. Čar lăn gah hriê čhưn. Čar lăn gah hriê čhưn ti sang Aê Diê Yang Krist anei, diñu mâo brei mŭt, diñu ngă klei bi rŭng. Dih digơ̆ dŭ. Lăn hŏ, lăn pô mă hăt công an anei. Công an anei, tê, lăn công an anei, jao leh Yuăn hŏ. Ngă dăng đe snei jăk ê. Yuăn kăp tlao hơ̆k, Yuăn. Hai lăn công an anei, ôh, Yuăn hriê tơ. Knŏng diñu hriê đe. yơh. Hlei hă ñu lĕ yơh. Ƀuh, yơh lĕ kâo ăt kâo. Anei, kơ anei. Anei. Lĕ kơ pô, lĕ kơ pô. Lĕ hĕ, lĕ anei, phung công an anei đê, anei, phung dơ̆ng ang, anei. Ur rao anei, anăp sang Y Krêč, ƀuôn Čư̆ Knia. Ƀu brei ƀing ñu ƀâo, nao tuôm, leh nao dlăng kơ sang kƀĭn ôh. Yua anăn mĭt wa ta ƀuh lu mta kơ tlei soh sat ta ñu, ih pă lĕ, tlei mĭt năp. Yua anăn rai kơ ñu pô, dleh kơ ñu pô mơh, tơ ta ƀuh. Tui mei thâo, lăng pơñen ƀuh pơklă anăn lĕ, tlei hdĭp ta ñu knŏng rai kơ ñu pô đuč. Mông anei, Dega News, pơjưh mông, bơni bi pang mĭt wa, ƀuôn sang ih krăp dlăng, tlei anih lăn čar tăp ngư. Mâo tlei rŭng răng prŏng kơ mni mnăp kơ tlei truh, wăt knŭk kna Yuăn hăng tlei ñu, mčŭt mčhur sĭ kơ ană ƀuôn sang mâo tơña Dega ta. Tơdah ih khăm răng, lĕ bi pang prŏng kơ ñu ngă, anăm lĕ luh kơ ñu plư ôh. Bơni bi pang.